Dèyaq gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m kà vgō nø, dérò nø shvngarshì vsvng, mø̀íni nøtzaq vsvng wa we kà kèní nònggùn dushìlv́m weí, dèni mònggàng vsvng dvhø̀ taq nøtzaq we vsvng vl nìnø, nøtkøn vsvng, nv̀msóng í we vsvng, mvkvmshì we vsvng, kv̀l we vsvng, màzaqshì nø kàshǿn mvjang vsvng, yadø v́l sháò we íe. Kàgvp angli bàn, Búngá mì 4 tut 1 ciq kèní 15 ciq èrø̄ò ke. Israel vsvng kaq Parao koqkv́m wur kèní chv́nglv́m rvt, gvrayí dvzá rò ke, Moshi ang vdè nø kà vkv́l we nvng pvtpvt wa shǿn mvshá ngò wa nø gvzá vzvtshì yà ngì. Búngá mì 4 tut 10 ciq taq gø, Moshií Yehowa svng, Vkàngpèá, ngà nø vzv̀ng dvgvp gø akvt gø nà kà èshø̀n daqì dvgvp ínìgø, dvchá kàshǿn lìgùng mvngà. Ngà nø kàshǿn vkǿn nø kà vkv́l we tiqpè ǿngàe, wae. Iwe Yehowa gvrayí Búngá mì 4 tut 11 ciq taq Moshi svng vtà ngò nø, shø̀n we nø, vsvng nònggøp pv́nshú pè màá rì svng kà lvshø̀n dø, vnà nø dø mvtáò rì svng táò dø, bǿn dvzv́rshú pè nø, vrá ne mvyv̄ngshì rìí lvyà ngò dø, mvyv̀nglv́m dø gø wá lú nò pè nø, ngàni ǿngàe, a lòe. Inìgø Moshi ang nø mvkvmshì, màzaqshì, vgv́rshì kà wa shø̀ne. Wekvt Yehowa gvrayí nø nøt vtv̄ng lú ngì nø, Lewi rvp taq nvnvm pè Arun vl we mø̀í ma, ang nø kàshǿn lìgùng íe. Angí nà svng nà dà dàe. Ang svng nàí shèngø tnò nø, ang nònggøp taq kà èzv́ngāò. Ngàí ni nàní lvngà svng kàshǿn dvbvngshì nø, nàní nàmi kapà kadø shø̀n lv́m ngàí ni shvngøt kà íe. We mvdv̀mø Arun nø nà tvle bashà rì svng kàshǿnshú í daq í longe. Ang nø nà dvpvt nònggøp wáshì nø, nà nø ang dvpvt gvray dø èí longe. Wervtnø nàí dvdvm vtiqlv́m shálv́m gø̀mlarì wàlv́m dvpvt dvrv̀ng yatv̀ng gø nà wur taq èlá ngò vl yà ngà. Búngá mì 4 tut 14 ciq kèní 15 ciq taq shø̀ nò we mòngkà íe. Íe, nvmvchvng rìé, Vkàngpè Yesu Kristuí angò coqcv́n pèla kaq laq mò we kà v̄le. Yesuí zíò we dv́nkà íe. Dvbùshv̀ngkà Yohan 14 tut 1 ciq taq, tutchv́ng we dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m rvt namaq nøt mèdèshànøngni, gvray kaq èkv́mnøng, ngà svng gø èkv́mshà vl yà ngà. Yohan 14 tut 12 ciq taq, ngàí nà kàdøng namaq svng v̄laq nìni, ngà kaq kv́m gǿ angí nø ngàí wv̀ngò bv̀nlì rì wà lú ngòe. Ya mvdv̀m té ring we gø wà lú ngòe. Vrá ngà kèní vpè nø ngø̀rdvgùng lúnlv́m dvpvt, ngà bø̀ng taqkèní namaqí kapà èrøtnøng nìgø welòng ngàí wa daqìe. Ngà svng namaqí èshòngshà nìnø, ngà dvkv́mkàrì namaqí ècv̀n lóngnønge. Vrá namaq svng nøt shvlǿmshú dìng we pvlàcè tiq gǿ vpè yv́ng kèní røtnò nø dvzv́rā daqìe. Ang nø akvt namaq nvng v̄le, namaq vdóngø ni vl daqe. Ngàí namaq svng dvrvtcè dø mvgurì, shanshér pvlàcè yagǿ nø nøt shvlǿmshú, mvrà svng dvtanashú, namaq svng shvngøt dvtúshú í daqe, a lòe. Yohan 14 tut 13 kèní 29 ciq vdóngø shø̀ nò we mòngkà íe. Wervtnø kv́m we vsvng kagǿí nìgø mòngkà svng táwa táò we wa mø̀í dø cà nò vsvng wáshì ràe. Eyà ngò, eyà ngò dø ni bv̀nlì wá rà we íe. Esaya kà dvtutshú pèí, 6 tut 9 ciq kèní 10 ciq, Yohan 12 tut 40 ciq, Dvzv́r 28 tut 26 ciq kèní 27 ciq taq Israel vsvng yadvcì nø angmaqí tá nø táò nìgø mvcíng mvrà lúngò, yv́ng ma nò nìgø mvdǿm lúngò, nà mvshv́l màmvshv́l lúngò, angmaq dòngnøt svng mvdéò, mvnǿkéò nø angmaq vnà gø nvdǿ yá mì, vniqá mì wa nø shø̀n yà ngà. Dèni dèyaq høq angmaq nø chv́ng kàngpè Meshia svng mvtuq daq wa nø màtoò mvyà ngò we íe. Yayv́ng shǿn mvyǿ we nø vpǿ vtv̄ng we gvray mòngkà nø táò dá ngí, mvtá màtoshì, cv́n mvwáshì, nøt mvlíngshì, dérò vsvng, nøt zaq vsvng, mø̀íni shvngarshì vsvng, vnà nvdǿ, nøt pán màshat vsvng, wáshì vsvng gvzá luqe. Ejip móng Paro koqkv́m gø Moshi Aroní ni kadv́ngte shø̀ nò rø nò nìgø nøt zaq nø gvray kaq shvnga rò nø vtaqshì we nøt vl yà ngì. Yv́ng kèní lv̀ngdø̀m taq nø angò vdè móng vl we nìnà vsvngrì shvngbe mvdv̀m kàngéò we mvdv̀m gvzá vna daqì kvt wawa chv̄n vnv́n weí Israel vsvngrì búng dvzv́rlv́m angni høq yà ngà we íe. Gvrayí shøn, shøn we dvm vna daq kvt nø svre vtvng we wa mvtaq dvshà nø ngǿlv́m shìlv́m tuq ràe. Wervt gvrayí kàngélv́m gø vrá kàngpè Yesuí vbun nø lùlv́m angni gø rvgaq angni shvngø̀mré vlēv̄m we angni svng mvdǿm mvsháshì we í rvtnø angni shini vl dvgaq mí nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ gvray mòngkà jv̀mna taq yv́ngshì nø nøt língshì lv́m ràe. Yohan 9 tut 4 ciq svng gø rø̄shìlv́m waí angni shini gá dvgaq mí ngà svng dèzv́r dakngà pè angò bv̀nlì rì wá mv̄n ràe. Bv̀nlì wá mvlúnshì we dø we angni tuq ràe wa nø kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà kà dvdvm rǿnlv́m rvt nònggùn vzíké we íe. Pàmvrà